Mâu hôm mâp nau khĭt ôh, bu mâu hôm saơ păng đŏng, yorlah Brah Ndu sŏk chông păng. Ê lor Ênôk hao klơ, păng lah, păng geh nau mbơh, jêh gŭ nau gŭ rêh ueh maak Brah Ndu, ueh maak nuih n'hâm Brah Ndu. Mâu geh nau chroh, mâu dơi ƀư maak nuih n'hâm Brah Ndu ôh. Yorlah mbu nơm ŭch hăn dăch ma Brah Ndu, ăn păng chroh geh Brah Ndu ngăn. Jêh ri păng jêng nơm ăn nau nkhôm, tă bơh Brah Ndu nơm ăn. Yor ma nau chroh Brah Ndu mbơh lor ma Nôê, ma lĕ ndơ ê hŏ saơ ôh. Jêh ri păng klach yơk ma nau nê nê ngăn, ndâk kumpăn, gay ma tâm rklaih rnăk vâl păng nơm. Bơh nây păng mbơh rmal neh ntu, jêh ri jêng nơm dơn nau sŏng srăng, tă bơh nau chroh. Nây jêng nau khlay ngăn ma phung he. Jêh ri păng đŏng, tâm phung he tŭk ndrel, he yơk nau Brah Ndu ngơi, jêh dăn kôranh nơm nti păng mra. Lah ueh ma phung chroh he ta aơ, ma phung ngăn. Lah ueh đŏng ma phung kan mĭn Brah, phung kan bu rai ta aơ, jêh ri ma lĕ rngôch phung chroh. Ri gâp lah ueh đŏng khân ay văt rŏng gâp. Dơi tât ta aơ, gâp tâm pă nau Brah Ndu ngơi, ma ngih Brah he ôi aơ. Mâm tâm phung he, nau ngăn pra lăng mâm. Trong ta jêng ăp phung he blao ngơi he nau mâl. Tơm bunuyh mâu blao ngơi he. Knŏng he tơm nau ngơi he, tơm tê. Lah Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch. Bôk nau gâp nti ôi aơ. Nau chroh, geh nau rnơm. Ndrom sƀŭt uănh, ndrom sƀŭt Hêbrơ kô̆ 11 trong 5, jêh ri tât trong 7. Trong tơm, tâm trong 6 nây. Nây jêng trong tơm, nau he uănh tâm ôi aơ. Lah Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he đŏng. Mâm bu lah nau chroh? Phung he hŏ gĭt gâp mĭn lah. Nau chroh nây, jêng he chroh ma Brah Ndu Mbơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh. Pe Brah nây, tâm rnglăp jêng nguay. Pe Brah nây yơh he chroh. Aƀaơ, he geh nau tâm rnglăp, tâm nau. Nau rnơm a lĕ, tâm du njăr he gŭ rêh. Nđâp tơlah he mâp nau rlong uănh, mâp nau jêr jŏt, mâp nau rêh ni, mâp nau duh kŏp, mâu lah kah pah tâm he. He rnơm ngăn ma Kôranh Brah. He bŭng bĭu he. Lăm ma đŏng nau he chroh ma Kôranh Brah. Khĭt tâm Kôranh Brah, jêh rêh tâm Kôranh Brah. Nây jêng nau rnơm, tâm nau he chroh. Lah Brah Ndu Kôranh Brah. Nâm bu mon bu beo păng prăp jêh ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi. Tâm Hêbrơ, kô̆ 11 trong 5, jêh ri tât trong 7 nây. Lah ma he blang ndrel, uănh ndrel, jêh ri iăt ndrel nau ngơi nây. Ri kan măt đŏng gâp mbơh sơm. Brah Ndu Kôranh Brah gâp mbơh sơm, dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma gâp. May kơl gâp tâm nau gâp mbơh ngơi, roi nau khlay may tâm ôi aơ, ơ Kôranh Brah. May gŭ ndrel đŏng, jêh ri ma lĕ kon biăp may ta ngih Brah ta aơ, dơi tât nau tâm rƀŭn ôi aơ. May gŭ ndrel ma ăp nơm hên, ăn geh nau may prăp ăp măng. Ntil nau rsăk may geh jang Brah ăn ngơi. May kơl ăp nơm hên, may pơk nuih n'hâm, măt nau mĭn hên, ăn hên gĭt, ăn hên văt nau may ngơi. Lĕ nau may ngơi nây, ăn hên dơi prăp tâm nuih n'hâm hên. Gay hên ma dơi, tâm nau hên chroh, kâp gân, may ma long may, ơ Kôranh Brah. Gâp mbơh sơm, gâp lah ueh Brah Ndu tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Tâm nau Brah Ndu ngơi nti ma he tâm ôi aơ. Jêng tâm ndrom samƀŭt Hêbrơ nkô̆ 11 trong 5, jêh tât trong 7, he geh tâm pe ntrong. Tâm pe ntrong aơ păng jŏ ngăn mâu geh jêh lĕ he lơi. He lơi mâu dŏng pe ntrong mâu geh jêh lĕ he lơi, mâu geh lơi. Gâp mâu lơ jŏ ngăn lĕ hên jŏ jăt. Păng ngơi tâm trong 5 aơ, ma nau păng rnơm, Brah Ndu njŏng Hênôk hao kalơ. Mâu ăn păng mâp nau khât, bu mâu hôm saơ păng ôh. Yorlah Brah Ndu sŏk jêh păng tĭng nâm nau bu hŏ nchih. Ê lor Hênôk hao kalơ, hŏ ueh jêh măt Brah Ndu. Nau rnơm. Jêh tâm ndrom sŭt pla jê̆t tĭng, he lĕ ta nau rnơm. Ngăn ndŭng tâm nau he chroh ma Kôranh Brah. Nau chroh yơh, he gŭ tâm nau chroh yơh, he dơi geh nau rêh ueh. He gŭ tâm nau chroh đŏng, he dơi geh nau nhŏm sŏng. Lah he mâu gŭ ôh tâm nau chroh, nau rêh he jêng păng êng, mâu tâm ban. Ƀă nau rêh gâp kăl e nơh ê hŏ chroh, yŭk may nin nơh gĭt yơh, păng gŭ ndrel ma gâp, ê ndrel nau chăn gâp ê. Ê ngăn ndrel păng ê. Ê sua hăt. Ngăn ndrel chăm mâu ueh ê ndrel. Ê lah lăn njŭl lah têh mŭt jêng chăm. Têh phôi gŭ thay. Têh dŏ ndơm nê têh hơ yŭl. Nê jêng rêh mâu geh tâm nau chroh. Tât nau bah kơi nơh Brah Ndu rgâl nau gâp nê. Ê păng chroh ma Kôranh Brah. Lĕ nau rêh aơ nê păng chroh. Păng mâu hôm ôh jêh. Ueh mân păng. Ê tât păng khât. Ê tâm păng geh nau chroh. Nê jêng nau rêh kon bunuyh he hŏ geh tâm nau chroh. Ê păng êng ngăn đah bunuyh ê hŏ gŭ rêh tâm nau chroh. Nê jêng tâm ndrom sŭt păng ngơi trong 5 aơ. Trong 5 aơ, Brah Ndu kơp păng jêng du huê bunuyh ueh măt păng mbơh. Yor ma nau chroh. Yor ma nau rnơm. Bu kơp păng jêng ueh. Rlăng ma nê đŏng, Brah Ndu njŏng păng đŏng. Jêh dơi hao ta kalơ. Rlăng ma nê đŏng, ê lor may năp păng hao ta kalơ. Ê năp hŏ ueh jêh măt Brah Ndu. Păng mâu mâp khât. Nê jêng tâm nau rêh Hênôk, nau păng chroh, nau păng rnơm. Geh đŏng nau nkoch bri tâm ndrom samƀŭt, Nau Tâm Mpơl nkô̆ 5. Tơ nê yơh, Nau Ntơm nkô̆ 5, trong 21 tât 24. Jêng nau nkoch bri ma Hênôk. Dôl Hênôk păng geh 65 năm. Păng geh kon, amoh păng Mêtusêla. Jêh ri păng geh đŏng kon bu klô, jêh ri kon bu ur. Năm păng gŭ rêh ndrel ma ta neh ntu aơ, păng geh 365 năm. Nê jêng năm gŭ rêh Hênôk. Jêh nê đŏng Brah Ndu sŏk njŏng păng. Jêh ri hao ta kalơ. Păng mâu mâp nau khât. Yorlah păng ueh măt Brah Ndu. Geh đŏng nau nkoch bri bơh ma u che he kăl e, bơh ma Ađam. Jêh ri tât ma Abraham. Knŏng geh du huê bunuyh gŭ rêh jŏ ta kalơ neh ntu. Phung he gĭt nê. Knŏng du huê bunuyh gŭ rêh jŏ ta kalơ neh ntu. Jêng amoh păng Mêtusêla. Jêng kon Hênôk nơh. Mêtusêla nê păng gŭ rêh geh 969 năm. Hôm 31 năm, măng ma tât 1000. Năm păng gŭ rêh. Bơh ma Ađam, păng gŭ rêh ta kalơ neh ntu aơ, păng geh 930 năm. Tâm dâng Mêtusêla, năm păng gŭ rêh. Păng mâu ăp. Ăp đŏng lĕ 900. Bơh he aƀaơ mâu tât. Bri Abraham nây đŏng jêng nơm kăng đah Brah Yêsu Krist, kăng đah he aƀaơ. Nau rêh Abraham pă bri ta răng tông, 175 năm. Jêh dơm. Bri phung he nây. Jêh dơm bri ta 100 năm. Tih bơh. Jêh dơm bri ta 120 năm, nau bri he aƀaơ. Ăp bu nây gŭ rêh lưh 50 năm, lưh 50 năm, lưh 70 năm pham. Jêh ri phung he nar aơ he ndrăp, ăp nơm he ndrăp. Ăn he geh nau chroh, gŭ tâm he. Ăn he geh nau rnơm nâng, gŭ tâm he. Ăn he gĭt nau rêh he aƀaơ. Mâu hôm jong nơm bu nau rêh u che he kăl e. Nau rêh he aƀaơ gleh. Yor ri Brah Ndu ăn nau rêh tâm ăp nơm kon bunuyh nây. Nơm a âk năm. Nơm a bơhôi. Nơm a jong. Nơm a gleh. Kôranh Brah nơm ăn. Mâu di tâng he nơm pit. Yor he nar aơ. He nchoi, tĭng nchoi nau chroh. Ăn nau chroh nây yơh geh tâm he. Ăn nau kăp gân nây geh tâm he. Geh ma he blau kăp gân ma Kôranh. Tâm nau chroh. Nau nkoch bri. Tâm trong pah a, jêng nkoch bri nau rnơm ma Y-Nôê. Ma nau rnơm yơh Y-Nôê. Păng klach yơk ma Brah Ndu. Păng iăt bâr Brah Ndu. Jêh ri păng ƀư du mlâm kŭmpăn. Gay ma klaih rnăk vâl păng. Tât Brah Ndu kơp păng jêng sŏng. Yor ma nau chroh. Yor ma nau chroh đŏng Brah Ndu kơp Y-Nôê jêng sŏng. Mâu di yor ma nau ngai. Nau rêh phung he nar aơ tâm ban. Yor ma nau chroh yơh ri phung he. Kơp he nơm sŏng đŏng. Lah mâu geh nau chroh mâu di sŏng ma. Ngai rak ngôk, ngai suai ngôk. Chăng chăng gŭ nơm, rak krăn gơ, mi ma. He geh. Aƀaơ tĭng gŭ hôm nai ngai rak. Mâu yor he geh nau chroh. Ê lah Brah Ndu, ê lah mâp Brah Ndu. Nau nkoch bri tâm ndrôm samƀŭt Nôê, tâm ndrôm samƀŭt Nau Ntơm nkô̆ 6. Trong 14 tât 16. Kư̆m hôm uănh. Arăng plah kơt nây geh, kơt nây uănh. Brah Ndu lah ma Y-Nôê. Ăn may ƀư du mlâm kŭmpăn, ma tơm si gôphêr. Tơm si gôphêr nơh rai bu nơm mâu geh. Tơm si ngơi đê. Tơm si. Ăn may ƀư ăp jrô. Tâm trôm kŭmpăn may. Jêh ri may mhĭng dak lĕt. Tâm trôm jêh ri nđâp padih. May ƀư jong kŭmpăn 300 hăt, hra Bunong hăt Yuăn jêh mĕt. Di păng 50 hăt. Prêh păng đŏng 30 hăt. Ăn may ƀư kŭmpăn may pe. Tăp môi, tăp bra, tăp te. Jêh ri may ƀư mpông bloh, pah đah chor, 1 hăt. May ƀư đŏng mpông sâng. Ta pŭng kŭmpăn nây. Mpông sâng nơm geh huêt. Khuê. Rveh ti lăp. Rmih ti lăp. Lah ƀư huêt nây mâu dơi phung nây. Nây jêng nau Brah Ndu ngơi nkoch tâm ndrôm samƀŭt Nau Ntơm nkô̆ 6, trong 14, 16. Brah Ndu ntĭnh ma Y-Nôê, geh âk nây.